Jestór Rádiu Komunidade Atoni Lifau, Señór José Francisco Efi hateten katak jornalista sira iha Oekusi RAEOA nian tenke kria ona embriu ida atu nune'e bele hato'o difikuldade ka problema kona-ba jornalista nian. Señór José Francisco Efi mós hatutan katak atividades boboot agora iha autoridade RAEOA nian sira la'o nonook de'it. Agora sira lakohi ona akompaña ho média ka jornalista sira. Ha'u hanoin atu hatete katak agora daudaun ita ohin prezidente mós hanesan fó enkoraja maka'as mai ita katak jornalista na'in hirak iha Oekusi, ita mak tenke kria ona embriu ida atu nune'e ita bele hato'o ita-nia difikuldade sira, wainhira ita hasoru problema ruma iha ne'e, ou ita iha atividade-atividade. Tanba ha'u, ita hakarak hatete katak ita ko'alia loloos. Atividade sira ne'ebé mak agora boot-boot iha ne'e, ita la iha protokoler ida. Governu la iha halo protokoler di'ak ida para ita asesu informasaun sira-ne'e iha fatin-fatin. Ita haree sira hanesan la'o nonook mesak-mesak. Ita hanoin katak ho ita-nia hamutuk agora daudauk ne'e, jornalista sira ne'ebé mak ohin loron ita hamutuk, ita bele halo kobertura ne'ebé di'ak liu, atu hatete katak Oekusi prontu ona atu simu 28 de Novembru ne'e ho di'ak, liuhusi atividade sira hanesan ita só rona dehan iha kavalu, korrida kavalu, iha motocross, iha off-road, buat hirak-ne'e, atu nune'e ajuda tebes ita para atu foti informasaun hirak-ne'e, atu publika ba ita-nia komunidade sira. Tanba partisipasaun komunidade iha eventu-eventu espesiál sira-ne'e importante, para sira bele hatene. Maibé ajendamentu sira-ne'e, daudaun ne'e, ita seidauk hetan. Ita atu hetan husi sé? Sé mak sai fonte importante para jornalista sira bele halo kobertura, sá loron, sá data, sá oras, iha ne'ebé, fatin iha ne'ebé. Ida-ne'e mak ha'u hanoin presiza fonte importante ida para ita bele hatene informasaun hirak-ne'e. Ya, primeiru, agradese ba kolega jornalista sira hotu ne'ebé mak destakadu iha Oekusi, tanba kolega jornalista sira iha komitmentu ne'ebé di'ak atu hato'o sira-nia preokupasaun ba Konsellu Ministru, ba Prezidente Konsellu de Imprensa, kona-ba sira-nia karteira profisionál, ou mós hato'o mós kestaun balu ligadu ho servisu institusionál sira ne'ebé maka iha Oekusi, tanba ne'e maka ita agradese, Prezidente KI mós ohin halo anotasaun ba buat hirak-ne'e atu nune'e bele mós hato'o ita-nia rekomendasaun, hato'o jornalista sira-nia rekomendasaun ba iha nasionál, no mós sei mai ko'alia diretamente ho ita-nia na'i-ulun sira iha ne'e, atu haree, liga liu ho produsaun informasaun sira ne'ebé mak daudaun ne'e iha ita-nia rejiaun. Primeiru tanba ita haree katak dala barak ita-nia na'i-ulun sira iha ne'e balun ladún koopera di'ak ho média, ladún fó informasaun balun ne'ebé di'ak ba média sira. Entaun, média sira mós, kolega jornalista sira dala barak mak hato'o kestaun ida-ne'e tanba la iha kooperasaun di'ak atu fó informasaun kredivel ba ita-nia povu atu hatene informasaun sira ne'ebé mak akontese iha ita-nia rai, liuliu iha ita-nia rai ida-ne'e. Agradese mós tanba Konsellu de Imprensa bele mai vizita ita. Atu hatete katak iha eleisaun sei akontese mós iha Dezembru, ne'ebé jornalista hotu-hotu iha direitu atu bá halo eleisaun ba prezidente foun iha Dezembru ida-ne'e. Katak ida-ne'e mós hanesan informasaun di'ak ida mai distribui ba ita, para atu ita mós hanesan jornalista ne'ebé maka agora daudauk servisu iha rejiaun ida-ne'e, atu hato'o ita-nia sentimentu, ita-nia preokupasaun sira, dala ruma liuhusi buat hirak-ne'e para ita atu hili ita-nia ema ne'ebé maka reprezenta ita iha Konsellu de Imprensa ne'e, atu bele mós tau matan ba ita, tanba ita dook husi kapitál, ita presiza líder ida ne'ebé mak atu haree kona-ba problema sira ne'ebé mak sei akontese iha ita-nia rejiaun. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u atu esklarese. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, no komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.